Vnvm vchv́ng rìé, Yesu mèpvng cv̀n we vsvng pungwà pv̀n wa we mvshǿl svng yv̀nglv́m wàí. Darì Yesu v̄l rvtø̀ taq vsvng rì nø Yesu mèpvng ang pv̀npv̀n rvt nø cv̀n yàng. Darì Yesu bàn taq í yàngì dø dèní vsvng rì gø ang pv̀npv̀n rvt Yesu mèpvng cv̀n we yv́ng lúnshìe. Tiq, vná zø̀nlì zǿmbanlv́m rvt cv̀ne. Yohan 6 tut 2 ciq taq, angí zarì dvbā nò we vtiqlv́m rì svng yv́ng lú nò rvt nø vsvng loksoq ngí gø ang mèpvng cà nòe. Mòngkà yaciq taq, vsvng tiqmaq nø vná zø̀nlì banlv́m rvt wa Yesu mèpvng cv̀n we yv́ngshìe. Vná zø̀nlì banlv́m lòng nø tiqlv̄ngcè dvpvt íe. Tiqni nø nøngmaq shvngbe shìlv́m wa íe. Wervt Yesu svng ècv̀n we taq dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m lòng vchaknge. Dvciq lvpat lòng dvpvt Yesu mèpvng cv́n ràe. Nà vdè èzā we shaq ècv̀m we zø̀nlì vna banlv́m rvt wa cv́n mvdaq. Vní, shálv́m gø̀mla yv̀nglv́m rvt cv̀ne. Yohan 6 tut 2 ciq taq vbá dø vsvng tiqmaq nø shálv́m gø̀mla yv̀nglv́m rvt wa Yesu mèpvng cv̀n we yv́ngshìe. Vná zø̀nlì zǿmban we gø̀mla yv́ng mvyǿ rvt Yesu mèpvng cv̀n. Yesu svng yv́ng mvyǿ rvt mø̀í shálv́m gø̀mla yv́ng mvyǿ rvt Yesu mèpvng cv̀n we yv́ng lúnshìe. Dèní nøngmaq nø kv́mnøt rvt shálv́m gø̀mla yv́ng lún we vsvng í ràe. Shálv́m gø̀mla yv́ng lún rvt kv́m we mø̀í dø kv́mnøt rvt shálv́m gø̀mla yv́ng lún we ílv́m lòng vchaknge. Kv́mnøt kèní Yesu mèpvng cv̀n we í ràe. Vshø̀m, v́mlv́m rvt cv̀n we vsvng. Yohan 6 tut 26 ciq taq, Yesuí angmaq svng vtà ngò nø, ngàí ang jǿng dìng dø v̄la nìni, namaqí ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshv́l pvrá rì èyv̀ngvpshà rvt mø̀í, zidù ngí nàgàvpshà rvt mv̀ng íe. Gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa mèdèzaqshìnøng ni, vsaq angcè pèí namaq svng zí daqì we dvciq lvpat gø̀nshaq høq zá nò we v́mlv́m svng mv̀ng lá dèzaqshìnøng. Israel dvcìcèrì taq v́mlv́m pv̀n shaqv́m ngu nò vsvng nø koqkv́m wáshì vpǿe wa cu nò we v̄le. Wervt Yesu svng Yoda vsvngrìí gø koqkv́m wáshìlv́m rvcà ngò we v̄l rvt Yesu nø angbaq angbaq yilshì vdu we íe. Wervt v́m lúnlv́m rvt wa Yesu mèpvng cv̀n we í mvdaq. Gvray mòngkàí cúnshì we rvcv́ngcèrì lè í ràe. Darì Yesu mèpvng cv̀n we vsvng tiqmaq nø puqwá vjà rvt nø Yesu mèpvng cv̀n yà we v̄le. Vbì mvrà yv̀nglv́m zershìlv́m rvt Yesu mèpvng cv̀ne. Màko 6 tut 31 ciq taq, angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvngrì vtíshì we luq rvt nø, Yesuí coqcv́nrì svng shø̀m wacè mòngzø̀l we tiq yv́ng diì nø narshìá mì a lòe. Vnvm vchv́ng rìé, Yesu mèpvng cv̀n we vsvngrì kèní tiqmaq nø Parisirì nvng kàru vrūshúrì íe. Angmaq nø Yesu svng mvrà lálv́m rvt cv̀n we íe. Dèni noqngø̀m chø̀m svng di ra we rvcv́ngcèrì gø wedø íe. Mvrà lálv́m vbønshìlv́m di ra we v̄le. Shø̀n daqò we mòngkà svng tálv́m mvsøngshìlv́m mvwà. Mòngkà rvtø̀ nò cá yv̀nge nònggùn mvlúnshì wa vbønshì we v̄le. Yadø èwa kvt nø nà vdè gø muqlàng móng svng mègòng góng mvyǿ we vsvng dvpvt gø bv́ngkà shø dèzaqshì we lè ív̄me. Wervt nø mvrà yv̀nglv́m zershìlv́m rvt Yesu mèpvng cv̀n we í mvdaq. Parisirì dø, kàru vrūshúrì dø Yesu svng mvrà lálv́m rvt wa cv̀n we í mvdaq. Pungwà, gø̀nshaq lúnlv́m cv̀n we vsvng í ràe. Yohan 6 tut 66 ciq taq, weyv́ng kèní ang coqcv́n mvme gø rv́lshìá mì nø ang mèpvng rá mvzv̀ná mì. 68 ciq taq, Simon Piterí ang svng vtā ngò nø, Vkàngpèá, nøngmaq nø kagǿ yv́ng svng lvlōì ni, dvciq lvpat gø̀nshaq kàrì nø nà yv́ng wa v̄le wae. Lv̄mboq 12 pè nvng vsvng tiqmaq nø dvciq lvpat gø̀nshaq lòng rvt Yesu mèpvng cv̀n. Wervt nø vnvm vchvng rìé, dèni Yesu mèpvng cà nì we nø pà rvt íe ma. Dvciq lvpat gø̀nshaq rvt í rà. Gø̀nshaq zíngut we gvray nø Yesu tiq pè wa íe. Wurgáng taq shì daqì we Yesuí wa dvciq lvpat dìng we gø̀nshaq nø zíngute. Wervt dèní nøngmaq cúnshàì we rvcv́ngcèrì nø gø̀nshaq lúnlv́m rvt Yesu mèpvng mvlíng mvposhì dø cv̀n we rvcv́ngcè gǿrv̀m washàí shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀l we jejú laq tuq daq pà mvrà.